بسم الله الرحمن الرحيم. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަޅުގަނޑަކީ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު ޝުޖާއު، މި 1435 ވަނަ އަހަރުގެ ޙައްޖު ކޯޕަރޭޝަންގެ ފަރާތުން މި ޙައްޖަށް ދާ ޙާޖީންގެ އެންމެހާ މެޑިކަލް ކަންތަކަށް ޙަވާލުކުރެވިފަވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މެޑިކަލް ޓީމު. އަޅުގަނޑު މެޑިކަލް ޓީމުގެ ތިއްބަވާނެ އަނެއް ދެ ހެލްތް ކެއާ ވަރކަރޒުން. މި އެއްބޭފުޅަކީ މަނިކް، އަނެއްބޭފުޅަކީ މިހާރު މި ޝާކިރުބެ ވިދާޅުވި ފަދައިން މިވަގުތު ވީ އެޑްވާންސް ޓީމުގަ އެންމެހާ ކަންތައްތައް ހަމަޖައްސަން މި ޙައްޖަށް ގޮސް. ދެން ތިއްބަވާނީ ދެ ސްޓާފް ނަރުން. މި ހުރިހާ ބޭފުޅުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނީ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ހުންނާނީ ފުރަތަމަ ޙައްޖަށް ދިޔުމުގެ ކުރިން ހުރިހާ ބޭފުޅުންގެ ވެސް މެޑިކަލް ޗެކަޕެއް ހައްދަވާލެވިފަ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށާ އަދި ތިބޭފުޅުންނަށް ތިބޭފުޅުންގެ މި ސިއްހީ ޙާލަތު އެނގެވުމަށްޓަކައި ހެދުނު މެޑިކަލް ޗެކަޕެއް. ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންގެ އެއްވެސް ކަހަލަ މައްސަލައެއް ނެތް އިރާދަކުރެއްވީތީ، އެކަމަކު ބައެއް ބޭފުޅުންގެ އެބަހުރި ވަރަށް ބޮޑެތި މައްސަލަތައް. މިސާލަކަށް މި އެއީ ކުރިންވެސް ހަކުރާ، މި ޕްރެޝަރުގެ މައްސަލަޔާ، ހިތުގެ ކަންތައްތަކުގެ އެކި ބަލިތަކުގެ ބޭފުޅުން މިފަހަރު އަޅުގަނޑުމެންނާއެކު އެބަދޭ. ދެން އަދި އޭގެ އިތުރުން އަލަށްވެސް ބައެއް ބޭފުޅުންނަށް ވަނީ ހަކުރުގެ ކަންތަކާ ޕްރެޝަރުގެ ކަންތައް އެނގިފަ. އެހެންވީމަ މި ބޭބޭފުޅުން ކޮންމެ ބޭފުޅަކަށް ވެސް މިހާރު އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ އެ ބޭފުޅެއްގެ ޙާލަތު. އެހެންވީމަ އެ ކަންތައްތަކަށް ސަމާލުކަން ދިނުމަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ދެން އޭގެ އިތުރުން އަޅުގަނޑުމެން ހުންނާނެ އިތުރަށް ސަލާމަތީ ފިޔަވަޅު އެޅުމުގެ ގޮތުން އަނެއް، ސައުދީން ވެސް އަންގާފަ އޮންނަ ގޮތުގެ މަތިން ވެކްސިންތަކެއް ދޭން. މިހާރު ތިން ވެކްސިނެއް ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ހުންނަންވާނީ ޖަހާފަ. ދެން މި ކޮން ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް އެބަ ދައްކާ އަބަދުވެސް ސިއްހީ، މި ސިއްހަތު ރަނގަޅު ވާހަކަ. ކޮންމެ ގޮތެއްވިޔަސް މި ސިއްހަތަށް ތިބޭފުޅުން ސަމާލުކަން ނުދެއްވައިފިޔާމުން މި ނުރައްކާވަނީ ކޮންމެ ބޭފުޅެއްގެ ވެސް ފުރާނެ. ބައެއް މި ބޭބޭފުޅުން އެބަހުރި މި ޑޮކްޓަރުންގެ އިރުޝާދާ އެ ބޭފުޅުންގެ ބަސް ނާހައިގެން ފުރާނަ ވެސް ގޮސް. މިސާލަކަށް މި ލޭގެ ހަކުރު ކަންތައް ހުންނަ މީހަކު އެމީހާ ނަގަންޖެހޭ ބޭސްތައް ގަޑިއަށް ނުކެވުމާ، އެމީހާ ނުވަތަ ނަގަންޖެހޭ އިންޖެކްޝަނެއް ނުޖެހުމާ، މި ބަސް ނާހައިގެން އެހެން އަޅުކަމައިގެން އުޅެގެން އައިއްސަ އެ ދިޔަ ގޮތަށް އެމީހާ ދި. އެހެންވީމަ މިކަހަލަ ކަންތައްތަކަށް ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ސިއްހަތަށް ސަމާލުކަން ދޭން ޖެހޭނެ. ދެން އޭގެ އެންމެ ބޮޑު އެއް ނުކުތާއަކީ، ދުޅަހެޔޮ ސިއްހަތެއްގަ ހުރެއްޖެޔާމުން އަޅުގަނޑުމެން މި ދާ މާތް މަގުސަދު، މަތިވެރި މަގުސަދު ބޮޑަށް ހައްޖާގެ އަޅުކަމައިގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އުޅެވޭނެ. އެކަމު މިގޮތަށް އުޅެވޭނީ އަޅުގަނޑުމެން މިދޭ ނަސޭހަތާ އިރުޝާދާ މި އިރުޝާދުތަކަށް ބޯ ލަނބައިގެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ބަސް އަހައިގެން ކުރިއަށް ގެންދިއްޔާ އިރާދަކުރެއްވިޔާމު ހުރިހާ ކަމެއް ރަނގަޅުވާނެ. ދެން އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަން ބޭނުންވާ ބައެއް ނުކުތާތައް ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ސަމާލުކަން ދޭންވީ ވަރަށް ކުޑަކުޑަ އެކަމަކު ވެސް އެންމެހާ ބަލިތަކުން އެންމެހާ ނުރައްކާތެރި ގަޔަންގެން އަރާ ބަލިތަކުން ރައްކާތެރިވުމަށް ކޮންމެ ބޭފުޅަކު ވެސް ވިސްނާވަޑައިގެން އަޅުއްވާނެ ފިޔަވަޅުތައް އަޅުގަނޑު ކުޑަކުޑަކޮށް ކިޔާލަދޭނަން އިނގޭ. ސިއްހީ ގޮތުން އަޅަންޖެހޭ ފިޔަވަޅުތައް. އަތްދޮވުން، އަޅުގަނޑު އެންމެ ފުރަތަމަ ޓޮޕިކް އަތްދޮވުން. މިކަމާ ބެހޭގޮތުން ހެލްތް ޕްރޮޓެކްޝަން އޭޖެންސީން އަދި ވަރަށް ބޮޑަށް ތިބޭފުޅުންނަށް ކިޔައިދެއްވާނެ. ދެން އަޅުގަނޑު މިކަމާ ބެހޭގޮތުން މި ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ ކޮންމެ ބައްޔެއް ވެސް އެންމެ ފުރަތަމަ އެންމެ ފަސޭހައިން މި އަރަނީ އަޅުގަނޑުގެ މި އަތްތިލައިންނޭ. މިއެތި އަބަދުވެސް ސާފުތާހިރުކޮށް ބަހައްޓައިފިޔާމުން ﷲ އިރާދަކުރެއްވިޔާމުން 90 ނޫނީ 100% އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭނީ ރައްކާތެރިކަން މަތީގަ. އޭގެ މާނަޔަކީ ތިބޭފުޅުން އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑު ބޭރަށް ދާނެ، ގޮސް އެތައް ބަޔަކާ ސަލާން ގަލާން ކުރާނެ، ކުރާ އަތް އޮންނާނީ އަބަދުވެސް އަޑިވެފަ. އެހެންވީމަ އާދަޔަކަށް ހައްދަވަންވީ ހޮޓަލަށް ވަނުމަށްފަހު އެންމެ ފުރަތަމަ ތިމަންނަ ކުރާ ކަމަކީ އަތްދޮވުންކަން. އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަކުރެއްވިޔާ ބަހައްޓާނެ ސްޓެރީލިއަމް ކިޔާ އަތްދޮންނަ ފާޑުފާޑުގެ މިހާރު މި ލޯޝަން އެއްޗެހި ހުންނާނެ. ތިބޭފުޅުންނަށް އޭގެ ކުޑަކުޑަ ލޯޝަންފުޅި އަތުން ވެސް ގެންދެވިދާނެ. އެހާ އަތުގަ އުނގުޅާ ކްރީމެއް އުނގުޅާލީމަ އެހިސާބުން އެމީހާގެ އަތް ސެނިޓައިޒް ވީ، ރަނގަޅުވީ. އިނގޭތޯ؟ ދެން މިހެން އުޅޭ އުޅުމުގަ އަތްވެސް އެޅިދާނެ މީހަކު މި ހުން ދޫލަ އެއްޗެއް އަޅާފަ ހުންނައިރު ނަމާދުގެ ތެރޭ އަތްވެސް އަޅާލިދާނެ އެހެން މީހަކު ޖަހާފަ ހުންނަ ކުޅެ އެއްޗަކަށް ނޭނގި ނަމަވެސް. އެހެންވީމަ އައިއްސަ މި ގެއަށް ހޮޓަލަށް ވަނުމާއެކީ އަތްދޮވެލާ ކަންތައްތައް ކުރީމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ތިބޭނީ ރައްކާތެރިކަން މަތީގަ. ދެން މީގެ އިތުރުން މި ދެން މަސަލަ އަނެއް އެބަ އެކޮޅުން ގެންދަވާނެ އަތްދޮވުމާ ބެހޭގޮތުން. ދެން ދެވަނައަށް އެންމެ މުހިއްމު މި އެކަކު އަނެކަކު ގަޔަށް އެންމެ ބޮޑަށް މި ރޯގާތަކާ ދެން މި އުޅޭ އެހެން ހުރިހާ ބައްޔެއް ވެސް ފެތުރޭ އެންމެ ބޮޑު އެއް ވަސީލަތަކީ ކުޅު. އަޅުގަނޑު މިއަޅާ ކިނބިހި ނޫނީ ކެއްސާ ކެއްސުން. މި ހުރިހާ ކަމަކުން އެންމެ ފަސޭހައިން އެކަކު އަނެކަކަށް ހާއްސަކޮށް މި ފުއްޕާމޭގެ ބަލިތައް ފެތުރެގެން މިދަނީ. އެހެންވީމަ ކޮންމެ ބޭފުޅަކު ވެސް އަމިއްލަފުޅަށް ވެސް މާސްކު ގެންދަވަންވާނެ. އެއާ އެކީގަ މި އެކޮޅުން އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާމުން ކޮންމެ ބޭފުޅަކު ވެސް ބޭރަށް ވަޑައިގަންނަވާއިރުގަ މާސްކު ލިބޭނެގޮތް ހައްދަވައި ދެއްވާފަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ އޮންނާނެ ހަމަޖެހިފަ. އޭގެ އިތުރުން ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް އަމިއްލައަށް އިސް ނަގައިގެން މިކަން ކުރަންވާނެ. ހަމަ ބޭރަށް ނިކުންނައިރު މާސްކު އަޅާލީމަ ނިމުނީ. އޭރަށް އެ ހުރިހާ ކަމެއް ނިމިގެން ދިޔައީ. އެހެން މީހަކު ކެއްސާލިޔަސް ނޫނީ އަމިއްލައަށް ކެއްސާލިޔަސް ޖެހިގެން ހުންނަ މީހާ ގަޔަކަށް މިއެއް އަރައިގެނެއް ނުދާނެ. އިނގޭތޯ؟ މާސްކު އަޅަންވީ ކިހިނެއްތޯ؟ މިއީ ވަރަށް މުހިންމު ކަމެއް. މާސްކު ހަމައެކަނި އަޅާލުމަކުން ނުވާނެ، މާސްކު އަޅަންވީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތް އެނގެން ޖެހޭ އެބަ. އެގޮތަކީ އެމީހެއްގެ ނޭފަތް އަނގަ ހުންނަން ޖެހޭނީ ފޮޓޯއިން ތިޔަ ބޭފުޅުން އެ ފެންނަވާ ގޮތަށް ފޮރުވިފަ. މާސްކު ނަގާއިރު މަތީގަ އިންނާނެ މެޓަލް ކޮޅެއް، އޭތިކޮޅު އިންނާނެ މައްޗަށް އަޅާފަ، އަޅާލާނެ. އަޅާލާއިރުގަ އަނގަޔާ ނޭފަތާ ނިވާވާން ވާނެ. އިނގޭތޯ؟ ދެން އޭގަ އަޅުގަނޑުމެން އިތުރަށް ވިސްނަން ޖެހޭ ކަންތައްތަކަކީ މި އެއްފަހަރު ބޭނުން ކުރުމަށްފަހު ދެވަނަ ފަހަރު އެ މާސްކު ބޭނުން ނުކުރުން. ވީހާވެސް ގިނަގިނައިން ބަދަލުކުރުން. މިސާލަކަށް އޭގެ ތެރެއަށް ކިނބިއްސެއް އެޅުނީ. އެޅުނީމަ އަވަހަށް އޭތި އެއްލާލަންވީ، އެއްލާލާ އަނެއްކާ އެއްޗެއް އަޅަންވީ. އެ ވަރަށް ނުރައްކާތެރި، އެ މާ ނުރައްކާތެރި މާސްކު، މި އަޅަން ތެމިފަ އޮންނަ، ކިނބިހި އަޅާފަ އޮންނަ، ހަޑިވެފަ އޮންނަ މާސްކެއް އެޅުން އަދި މާ ނުރައްކާތެރި ނާޅާ ހުރުމަށްވުރެ. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ މިކަހަލަ ކަންތައްތަކަށް ވިސްނާތި. ދެން ގިނަގިނައިން މާސްކު ބަދަލުކުރުން. އަޅުގަނޑުމެން އެޕްރޮކްސިމޭޓްލީ މި ބަލަނީ ގާތްގަނޑަކަށް ދުވާލު މައްޗަށް ތިން ހަތަރު މާސްކު ބޭނުން ކުރާނެ ކަމަށް ކޮންމެ މީހަކުވެސް. އިނގޭތޯ؟ ބޭރަށް ނިކުންނަ ކޮންމެ ފަހަރަކު އަޅުއްވަންވީ. ދެން ކެއްސާ ނުވަތަ ކިނބިހި އަޅާއިރު މި ޓިޝޫ ބޭނުން ކުރުން. އިނގޭތޯ؟ މި ބައެއް ބޭފުޅުން ހިތަށް އަރުވަފާނެ ރުމާ ނުގެންގުޅެނީ ކީއްވެބާއޭ. ނުރާ މި ރުމާލަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހާ ފަސޭހައިން ދޮވެވޭނެ އެއްޗެއް ނޫން. ކޮންމެ ފަހަރު ބޭރަށް ނުކުމެލާފައި ނޫނީ 30 ރުމާލެއް އަޅުގަނޑުމެން ނުގެންގުޅޭނެ. އެއް ރުމާ ގެންގުޅޭނެ. އެހެންވެ މިއެތި އެއްފަހަރު ކިނބިހި އަޅާލާފަ ދެވަނަ ފަހަރު މޫނު ނޫނިޔާމުން ލޮލެއް ތަނެއް ކަހާލައިފިޔާމު އެއީ އިންފެކްޝަނެއް ނޫނިޔާމުން ލޮލެއް ތަނެއް އޮންނާނެ އިންފެކްޓްވެގެން. ދެން ލޯ ނުހުޅުވިގެން އަޅުގަނޑުމެން ތިން ހަތަރު ދުވަހު އުޅެން ޖެހޭނެ އެއާގެން ސަލާމަތް ނުވެގެން. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ނަސޭހަތްތެރި ވަނީ ވީހާވެސް ޑިސްޕޮސިބަލް ޓިޝޫ ހުންނާނެ، ކުދިކުދި ޓިޝޫ ކޮޅުތަކާ އެއްޗެއް ގިނަގިނައިން ގެންގުޅުން. ދެން ވިސްނަވަންވީ ކަމަކީ މި އެއްޗެހި ނައްތާލާނީ ކޮން ގޮތަކަށްތޯ؟ މިހާރު އެތައް ބޭފުޅުން އެއް ކޮޓަރިއެއްގަ އުޅުއްވާނެ، މި ތިން ހަތަރު ބޭފުޅުން ތިއްބަވާނެ. ތިއްބަވާއިރުގަ އެއް ބޭފުޅަކަށް އަރިދަފުސް ޖެހިގެން އުޅޭ ގަޑީގަ ނޭފަތް ފޮޅާލާ އެ ޓިޝޫ އެއްވެސް ގޮތަކަށް އެއްލާލައެއް ނުވާނެ ކޮޓަރި ތެރެއަށް. މި ހުންނާނެ ކޮންމެ ކޮޓަރިވެސް މަތިޖެހޭ ޑަސްބިނެއް. ނެތިއްޔާމު ކޮތަޅަކަށް ލާފަ އޭތި ރަނގަޅު ގޮތުގަ ނައްތާލަން ޖެހޭ. އެހެން ނޫނިއްޔާމު މުޅި އެ ކޮޓަރީގަ ތިބޭ ހުރިހާ އެންމެނަށް މިކަމުގެ ކަންތައް ޖެހިގެންދާނެ. ދެން އަނެއްކަމަކީ މި ކަރުކެހިފަ މި އަންނަ ކުޅުތަކާ އެއްޗެހި. މި އެއްޗެހި ވެސް އެއްވެސް ބޭފުޅަކު ނުވާނެ ކޮޓަރި ތެރޭގަ ހުންނަ ޑަސްބިނަށް ޖަހައިގެން. ފާހާނަ ތެރެއަށް ޖައްސަންވާނީ، ނޫނިޔާމު ފާހާނާގަ މީހަކު ތިން ހަތަރު ބޭފުޅުން ފަހަރެއްގަ ނުލިބިދާނެ. ނުލިބިއްޖެޔާމު ކޮތަޅެއް އެއްޗަކަށް ޖައްސާފަ ރަނގަޅަށް ބަންދުކޮށްފަ ޑަސްބިނަށް ލައްވާނެ. މީ އެންމެ ފަސޭހައިން އެއް ރޫމެއްގެ އެހެން މި ދެތިން ބޭފުޅުން އުޅުއްވާއިރު އެންމެ ފަސޭހައިން އަނެއް ފެތުރިގެން، މި ބަލި ފެތުރިގެން ދާނެ ގޮތް. އެހެން މިކަހަލަ ހުރިހާ ކަމަކަށް ސަމާލުކަން ދެއްވާތި ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް. ދެން މީގެން ތި ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ އެއްކަލަ އަތް ނުދޮވެ މި ލޮލާ ނޭފަތަށް އަތްލުން. މި ލޮލުގެ ޒަރީއާ ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ، މީ ސީދާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޑައިރެކްޓް ކޮންޓެކްޓަށް ބޮޑީއާ ހުންނާނެ. އެހެންވީމަ އަތް ހަޑިވެފަ ހުއްޓަ މިސާލަކަށް ކުޅެން އެއްޗެއްގަ ނޫނީ އަތަށް ކިނބިހި އަޅާފަ މިހެން ލޯ ފޮހެލާ ގަޑީގަ އެ ލޮލަށް އިންފެކްޝަނާ އެއްޗެއް އަރައިގެން ދާނެ. ނޫނީ ނޭފަތާ ތަންތަނާ ބެހުނީމަ ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ މީހާ ބަލިވެގެން ދާނެ. އިނގޭތޯ؟ ދެން ބަލިވެ އުޅޭ މީހުންނާ މާ ބޮޑަށް ގާތްގޯޅިވެ ނޫޅުން. އެވެސް ވަރަށް މުހިންމު ކަމެއް. އިނގޭތޯ؟ ބަލިވެ އުޅެންޏާމުން އެހެން މީހުން ރައްކަލަކަށް އަތްދޮވުން، މާސްކް އެޅުން، ރަނގަޅު ގޮތަކަށް ޓިޝޫ އުކާލުން. މި ހުރިހާ ކަމެއް ވެސް އެ ބޭފުޅަކު އަމިއްލަ ޒިންމާ ނަންގަވަން ވާނެ ކުރިއަށް ގެންދަވަން. އިނގޭތޯ؟ ދެން މި އަންނަނީ ދާއިމީ ބަލިތަކަށް ބޭސް ފަރުވާ ކުރާ ފަރާތްތައް ސަމާލުކަން ދޭންވީ ކަންތައްތައް. އަބަދުވެސް މި ހުރިހާ ޕްރެޒެންޓޭޝަނެއްގަ ވެސް މި އަބަދުވެސް މި ދައްކަނީ ބޭސްތައް ގެންދަވާށޭ. އިނގޭތޯ؟ އެއީ ޑޮކްޓަރަށް ދައްކާފަ މި އަޅުގަނޑު މިދަނީ ގާތްގަނޑަކަށް އެއްމަހަށް އެއަށްވުރެން ގިނައިން މި ޕްރެޝަރު ބޭސް ބޭނުން ކުރައްވާ ބޭފުޅުން ޕްރެޝަރު ބޭސް، ހިތުގެ ކަންތަކެއް ހުންނަ ބޭފުޅުން ހިތުގެ ބޭސް، ނޫނިޔާމުން މި ހަކުރުގެ ހުންނަ މީހުން ހަކުރު ބޭސް. މި ހުރިހާ ބޭސްތައް ވާނެ ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުކަން ދީގެން ގެންދަވަން.